سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganpaganayan sia na kadsukur tanu kanu Allah, ka adidi pan a nia ka aden pamun uras tanu a kapangagi tanu, kapamakikineg tanu kanu panduan nu agama tanu, agama Islam. Kagina amaingka ilen tanu su kadtalu nu Allahu Ta'ala na tig nin, fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Amaingka bakanti ka sia ku manga uras nengka, na lu ka egkalini kanu kasuatan nu Allahu Ta'ala. Usal ka su uras antu a bakanti sa ya nengka manggula na andau i kasuatan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na samaya na amaingka ilen tanu na malu bakanti i uras tanu. Sabap sa amaingka ilen tanu i uras tanu nia na malu nakadegka-degka tanu samaya sa kapedtimbaka sa manga gadung a. Malu nakadegka-degka tanu. Pamakutan tanu i nia ba a uras sa kasabut tanu kanu agama tanu. Kapaganayan tu a, labi-labi den su timpu ni Ustadz Salamat Hashim, Allahu yarhamhu, ka arenan tu di ta gaid pakadegka sabap sa kabagatu ta kanu kuntra tanu. Kagina inisugu nu Allahu Ta'ala su jihad. Na saguna na malu nakadegka-degka tanu na makin usalen tanu su uras tanu sa kapamikal tanu mangagi kanu agama tanu, agama Islam. Katawan nu duken. Makalidu sa ginawa i ganggula ta saguna amaingka di tanu usalen i uras ta sa kasabut sa agama. Ka apia pa man na kumar ni BARMM na di ta itagu sa ginawa i ngintu midtaman su kapangjihad a. Di ta itagu sa ginawa i maya ngintu niaden su BARMM na ngintu tinamaban atawa ka dinamunggu su kapangjihad a. Di malimban ka. Ka da ta pon edtaman sa kanjihad, uged na malu pendegka ta bu. Asal na kasabutan tanu sa mapia su panduan nu agama tanu, agama Islam. Na amaika simasiman tanu i ganggula saguna, na dikena ya tanu ganggula i kapamikal tanu semabut sa agama, ka ya mabagel saguna i kapegkelek lun a kapegganggula atawa ka ganggalebek, kapendadawaya. Nia ba madakel nia penggulan saguna, kapendadawaya. Sa ya gatel na pendadawaya na su manga tau a migkakatau. Subhanallah. Su manga tau a migkakatau na arenan tu na yu pan mailay sa kanilan su kandadawaya. Pendawayn ni girau si girau. Na nginganin i pantag nin. Amaingka ya den endadawaya na su manga tau a migkakatau, na pidtalu nu madakel a tau, ka ya pedtalun nu madakel a tau na entain den i unutan nami sa apia su manga tau a migkatau na di den silan mamagayun. Ilen nu a. Su tau a pendaway na ya nin menem kahanda na tig nin dawayn ku ka dama katidtu, makabug sa kagkapetan a manga tau anan. Ika nin antu a bitiala dama katidtu. Alhamdulillah, balasan ka nu Allahu Ta'ala kanu namba a niat nengka. Uged na apia ngin den i kinagkatau na tau, tapi di kasakungangen, panunan tu, di ka man pendaway a sa madakel i pakakineg lun. Uged a mapakay a tawagan nengka, u sia ka sa Facebook, mapakay a i-chat nengka sekanin, asal ka di nengka makapagkaya su kaped nengka. Ka ya nin kapia i ntu ba, na amaingka su tau a dinaway ka matalima nin i nalimban sekanin, na dikena anan i sekanin den i edtalu sa ampun aku nu bu ka nalimban i bitiala ku antu, mutang kanu madakel a tau, kumin sa dawayn ku sekanin sa mapayag. Amaingka kayan su tau ba antu a pendawayn, na ya nin manggula ka maratabatan sekanin, na apia pan di den pakatidtu, na embagelan nin pamun, kagina bagabung sekanin sa nakayaya. Ikadua, seka a pendaway, na pia-pia ni ka su kapendaway nengka. Ngin i sabap nin? Arenan tu na apia pan mabinasa nengka den su tau a dinaway nengka, na dikena madsegan su kapangimbenal nu tau amaingka mabinasa nengka su kaped nengka antu a migkatau. Pamakamabinasa nengka si girau na ngintu kaumanan i kapangimbenal sa Allah? Atawa ka ya makauman sa kanu na kagategas a pamusungan. Sabap sa manga ulama den i pendadawaya. Subhanallah. Ikadua, na upama ka mabinasa ku su tau antu a pendakwa sa binasan ku, na ya makedsa na upama ka agkayat ka di den kalinian na tau, na di den makandakwa. Na ngintu su kanin antu a gabakan kanu timpu a kalinian a tau pan, di nin den gaanggula sabap sa bininasan nengka. Na ngintu magagan ka anggula a di na mawai su kanin a gagaga kanu kapapedsabut kanu madakel a tau kanu agama. Na ya den mapia kanu manga tau apia ngin i nagkatau nengka, tapidi ka sa kongangan nengka. Ikadua, samaya pendadawaya su bamenggihad. Na niya ba sa Barangay Kitango a. Ka samaya mana upama ka ilen ta, ya pan madakel samaya i da pakasabut sa Islam. Na di ta den umanan sa ndadawaya ta pan, na kadsabapan pan a kagkadakel a di malimu ti aya, ka apia su balitiaya, kakulangan den i kapalitiala nin amengka ya ndadawaya na su manga tau a mikakatau. Ikadua, su bamanggihad a pendadawaya bun. Paidu pan i niya ganggula. Ya nguna grupu a niya na sia den bagu na sa mesa Kitango a. Mapakay bedtuan sa, aden sia langun a mbalangan a grupu. Aden sia MNLF. Aden sia MILF. Aden sia Freedom. Aden bun guna sia ISIS. Di ta katawan. Bune? Ugaid a telu timan bu ba na grupu, MNLF, MILF, Freedom. Langun na niya ba na penggihad. Inu ka penggihad, makalidu bun sa ginawa. Nduken? Seka MNLF, ngin i nengka kabagadil ka sa matalem? Aden penggihad. Ngin i kahanda ka penggihad? Endu ya makakamal i Qur'an enggu hadis. Alhamdulillah, mapia ged i niyat nengka. Seka menem MILF, penggihad aku. Nduken ka penggihad ka? Endu ya makakamal i Qur'an enggu hadis. Alhamdulillah, balasan ka nu Allah kanu nan a niyat nengka. Seka menem Freedom, ngin i nengka kapegkapet ka sa sinapang? Penggihad. Nduken ka penggihad ka? Endu ya makakamal i Qur'an enggu hadis. Alhamdulillah, balasan kanu nu Allahu Ta'ala kanu nan a manga niyat nu. Ugaid na niya ba sa Kitango, niya den i langun a mbalangan a grupu, ugaid na amengka ilen tanu i buntal a kabagimagingedi tanu, mauget tanu makataban, ka iya tanu pegkagaga papegkamal i Qur'an enggu hadis sia den sa Mindanao, apia Barangay Kitango bu, aden bun mailen. Kanu kinauma nami buntu, madakel bun i nailay a manga babay a di pedtendung. Kinauma na entu, ya bun na ya ni bun na jumba ka babay a di pedtendung. Da kaya nin. Bantangan ta, bitiala ginawa nu, kapinasiaku nu. Upama ka ilen tanu, telu timan den a grupu a, ya bu kahanda samba makakamal i Qur'an enggu hadis. Malitiala ka sa makakamal i Qur'an enggu hadis, apia sekanu a bamenggihad na di pamakaayun. Malitiala ka sa makakamal i Qur'an enggu hadis sia sa Mindanao, apia Barangay Kitango bu, aden bun anan manga babay a pedsawa sa aurat, aden bun anan manga mama a di bun lemudep sia sa masgit a. Malitiala ka sa tamabang ku? Di. Na entu ba di ta pakadegka sa tiuba. Kagina ya madakel penggulan na i kalipunget nu Allah kumin sa kanu kasuatan nu Allah. Kinababa na entu sa isa kasaran na ya nilan na jumba ka manga babay di pedtendung. Upama ka ilen ku na niya den langun a mbalangan a bamanggihad, na ngin ka apia manga babay niya di den magaga semapal? Aden manem antu manga babay, banggala nin na ba di pit. Amengka ilen ta i lawas nin na ba di leput. Subhanallah. Na ngin pan, manga babay ta likadau, inunta langun a mbalangan a kapenggihad, niya den i grupu. Ikadua, niya den i kadakel i di pedsambayang. Subhanallah. Makalidu sa ginawa, katawan tanu i niya ba i sambayang, niya ba i kaped a sarat a makataban su tau a penggihad. Batia nu sa Suratul Hajj, 41 ka ayat. Ngin i pidtalu nu Allah? الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Ya bu makasampay sa kalilintad, ya bu makasampay sa kambayabaya, manga tau a barasambayang. Na panunan tu, apia su penggihad a di bu pedsambayang? Tuganul i kengge sa zakat. Isugu den su mapia, isapal su mawag. Panunan tu, ka niya den i mbalangan a manga tau a grupu na pamanggihad, ngintu ka da bun semugu sa mapia, ngintu ka da bun pedsapal sa mawag? Maliti ako sa to makapakame sa Mindanao, apia naon sa padzuran ka. Aren pon nia na ilay ko man a papedzugud. Subhanallah. Kalidu sa ginawa. Inunta nia tanan i langun a grupu na pendyihad. Aren pon anto, bago kita ko sia gasagaran a papedzugud. Dar munggir mailay ko andar kaw a pedsipit sa Qur'an. Kaya marakel a gailay ko a pedsipit sa manuk. Subhanallah. Aren anto na ilay nu pan man i karupang-rupang a. Aren anto apia so manuk a pagilayan sa kulis, ka may basi makataban. Marupang-rupang ka ren a kuna. Nanangimpan. Sia to mi seja Perui. Da Christian san a. Yo kasalibutan. Ka aren den o pabagi sa tamuk riba. Di gagaga pedsapal, inunta nia tanan sekitanu so grupu na pendyihad. Nambun sa padzuran ka i manga babay a pedzawa sa awrat. Nambun sa grupu nengka i di pedsambayang. Nambun sa padzuran ka i papedzugud sa manuk. Nambun sa padzuran ka i asa. Bagutangan asal bagiseg bu so tamuk. Asa. Makaasa ka sa sekar nito na naraka. Ha? Amengka ya ta embitian i langun a sakit a nia, na sia ba ilayn tanu, mauget tanu makataban. Enduken maitu ba sa bitia ko, apia man ota nia barangay di tanu gagaga ipebpeges so pidtaw a ka-Islami tanu. Na ngin i mapia manggula ntaw? Ya ren pinakamapia pangagian taw so agama tanu. Ha? O makasabut taw sa maya sa agama, manggalebek taw sa agama, apia man di taw makapitas sa Pilipinas, magaga tanu enggubirnu so Islam. Sa panun? Uman i isa inggubirnu nin den so Islam kanu pamusungan nin, ka insha Allah, makatindeg bun anto so kamal nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid a ngin i nia ka may ganggula tanu? Bitian tanu a. Aren anto Muru sa Muru ren sagunay i pedtitimbakwa. Pedtitimbakwa. Ka amaingka nakadtimbak kamu na mini, na nambi pedtimbak sa area na sibilian a. Endu maaguy i sibilian, yu bun ba maaguy i pedtimbak a. U ya nin makadtimbak i pagidsan nin a Muru, na kapaaguy nin i kaped nin a. Ka sa maitu a di pegadag i sundalu. Endu ngin di pegadag? Ped apia katiri di pan gkasian-sian den pembubunu a ya. Subhanallah. Nia di taw pakakuinta. Ilay nu paman a. Guna makapaaguy i sibilian. Na urin nin a pangku i area nu kuntra ko. Ngin i pinggula? Aren anto bidsuan ko so manga walay, katig i pagali nin anto bun i di ko galinian. Ngin i risulta? Miskinan taw ren na inumanan pon so kamiskin tanu. Taman sa aren anto apia so manga saliru ta pinanguwa. Kena ren ba pedtimbak ka, ka pedtimbakwa. Na nogal so sibilian sabap seka a pendyihad mata tig a. Na ngin gan a risulta? Midtimbakwa ka temege, kinuanan ka na ani, na miskinan ka, na ignorante ka. Ngin i nanggula nu kamal kanu ntu ba a dalepa? Marakel bun i napeg i ginawa nin. Enduken? Temawag sa DSWD asa kasuplayan menem so mga sibilian a nakambakwit. Di nengka bu katawan, tabia makasapu tabia, aren anto na ya pamasela igkakuwan i kamal, inunta ren makambakwit, kumin kanu mga taw a nakambakwit. Pada tagawator mba. Paiter nia ganggula. Ka amengka ya ta mambitia ka man, di ren nengka wagib a taw sibilian arinin inggay ka ipaguyuti ampon. Sakapay ta pa menem i nia. Sabap din i nia ba sa kiug sa dunya. Di taw gkasuga. Na mbalinganan tanu i Qur'an, mbalinganan tanu so manga history ko manga nabi, ka santo ba makakua sa guide a mapia. Ilay nu ba so mama a tudtulan kanu timpu ni Isa alaihi salam. Mama a subla-subla i kabutin. Mategas so pamusungan. Subla i kategas a pamusungan. Guna pedaga peran nu Nabi Allahu Isa, nia ba sa timan a tudtulan ka mbibidaya i kinaukit a nia ba a manga tudtulan. Dulikan ka, batian ka sa pira kitab a maya i tudtulan, batian ka so kitab a maya bun i tudtulan. Ugaid a sa timan bu ka so Isa sian sa kanu mama pupus i kategas a pamusungan nin. Tig o Isa alaihi salam, pununutan ko. Ka di kalu-kalu mailay nin so tanda nu Allahu Ta'ala na lemek so pamusungan nin. Guna sian beyayakaw kani Isa alaihi salam, nakayakaw man sian. Na ya nadtayu nu mama, tigin, Rasulullah, gagutem aku. Tig u Isa, makagaga ka mu sa parian, mbalingan ka yu sa parian? A tigin, kagaga bu a makagaga, ugera da kuita ku. Inenggan u Isa sa kuita a makagaga mamasa sa telu timan a pan. Telu timan a. Guna pamasa su mama, nakakua sa telu timan a pan. Kinan nin su sawalu, ka tigin, saki i nayugat. U di ku kenen inia na mambarami kani Rasulullah nggagaisa enggu tenga. Nayugi aku ka saki i nayugat. Kagina tau a malini ged sa dunya di miug mayugi. Amaika tigin kanen ku i sawalu, amin ka ijana kunin, ya ku bu edteyun na rua timan bu i napamasa ku. Inunta telu timan. Kagina tau a miug sa dunya, pupus i kaibut nin. Ingatan tanu inia pan. Na guna baguli su mama, lu mimbalingan kanu Rasulullah. Tigin, Rasulullah, nia su pan. Tig u Isa, piya timan i pinamasa nengka a pan? Tigin, dua timan. Ra nin bedtayua i telu timan. Tig u Isa, kan ka ren i yangun. Una tigin natawan ku bu i ribun kemana ya temirakur makapagake. Kaba kana kajendite. Guna sian beyayakaw menem na nakauma sian sa yawas a ig a, pembedtas sian. Tig u Isa, medtas ta. Tigin, Rasulullah, panun i kabedtas ta sa da a pagran ta? Tig u Isa, kapet ka sia sa waga ku a. Guna pegkapet su mama lu kanu waga nu Isa alaihi salam, linemayakaw sian lu kanu untuy u ig a. Di sian pakagere inunta ra pagran nian. Guna sian makabedtas, tig u Isa, neneng ka bun intu a makagaip? Tigin, Rasulullah, makagaip intu, tigin, ka panun tu ka ra ta makagere. Tigin, malitia ka bun santu ba na su Allahu Ta'ala i nakagaga yun? A tigin, di magaga na manusia intu, ya tabia su Allahu Ta'ala i nakagaga yun. Tig u Isa, piya timan i pinamasa nengka a pan? Tigin, dua timan. Di nin bun a banibantangan. Guna menem beyayakaw ren sian. Na tigin, Rasulullah, gagutem aku. Tig u Isa, makagaga ka mbalingan yu sa parian a? Tigin, makagaga aku, ugera ya ku ri magaga i kinabedtas tanu yu sa ig a. Ka ri aku makagaga, tigin, yu sa untuy ig a mayakaw. Na tig u Isa, penge ka san den do i makan nengka. Guna bangilay nakasandeng sa sayareng a banadtab. Tigin, Rasulullah, uma magaga tau bu intu i semigkem na mapia ger benamba makan. Guna mailay nu Isa, kinayap u Isa su sayareng. Linamuda menem su sayareng. Sinumbali nu Isa, tig u Isa, kan ka ren dun i taman a magaga nengka. Guna nin pegkan na pinagiyaw nin. Tig u Isa, padsimbul ka bu a pan, langun a suagi nan a nan, na padtampung ka bu. Na guna mausug, na tig u Isa, padtampung ka. Guna nin papedtampunga su yangun u bumbul u sayareng enggu yangun a tuyan u sayareng a ra nin meperkeman, piniber u Isa. Mimbuga yu menem ka sinemayu menem su sayareng ka nayaguy, ka pinambalingan u Allahu Ta'ala a bibiag su sayareng. Tig u Isa, neneng ka bun intu? Tigin, uway. Malitia ka sa su Allahu Ta'ala i nakagaga santu ba? A tigin, di magaga na manusia, ka su Allahu Ta'ala bu i nakagaga santu. Entain i makagaga sa sinumbali ren a pinagiyaw ku ren, nikaper nang intu ka miteguy pan. Na tigin, malitia ka sa bagel u Allah intu ba? Tigin, bagel u Allahu Ta'ala. Tig u Isa, piya timan i pan a pinamasa nengka? Tigin, dua timan. Di bun a penambantangan. Na tigin, lemayakaw ta. Ya mayakaw ren menem sian. Guna sian beyayakaw, nakasilung sian sia sa sapun a kayu. Guna baningara su maibut a mama, tigin, nia ba, tigin, Rasulullah, ka yangun a unga na kayu a nia na mbalui a buyawan. Yangun a yaun na kayu na mbalui a kuita. Tig u Isa, miug ka sa metu ba? Tigin, miug aku mambu. Tig u Isa, pepereng ka. Guna pebpepereng na mindua su Isa alaihi salam. Guna makandua, tig u Isa, beat ka i mata nengka. Guna makambeat, na yangun a kayu, manot pan sa matiwalu na buyawan den. Yangun a yaun na kayu antu na kuita. Tig u Isa, neneng ka inia? Tigin, uway. Kagina antu na kayu pan, saguna nakua nengka i kahanda nengka. Malitia ka bun sa su Allahu Ta'ala i nakagaga sa nia ba? A tigin, uway, ka di man, tigin, magaga na manusia inan. Kagina antu a kayu, pun su kayu, raun, pun su raun saguna kayu na bulawan. Su raunin kurta. Na tig u Isa, pira timan i pan a pinamasa nengka? Tigin, dua timan. Inu ba i kaebutin. Praka nimbu embantangan den, ka tig mas masiap pen a kasambi una. Tig u Isa, maya ba na mbitas ta. Tinayu su Isa. Kagina makatayu i maebut. Ya pan di pedtayu ni perbuatu apia su Nabi a tinayu. Maya ba, tig u Isa, tamangi ka i kakawasa nengka. Na tigin, uway. Ya ku ka aren sa ndu i pebongan ka ka aren dari akhir pantiali. Ka ba? Maya ba i galebek a tau miug sa dunya. Aren antu a di makeseg su galebekan, di makeseg su kahanda, kagina aren antu a maanggas kanin na kadudunyai. Na ngin i nanggula, nakuinta nu maebut, da aren kaperin. Tigin, tangkan ku i kayu ku a nia. Ka amen tigin ka aren makauma sia a manga tau, na sandengen ku ka amengka sakatau bu, ka agawn nin, matu aku. Uged, tigin, amengka pira katau ren na di aku matu, uged ratanuran ku. Katawi nu ngin i pinggula nin, na gana, tinangkanin su kayu. Uged ra pedsandengenin bun. Aren dua kataw a manga tau bangilay sa unta a naradag. Na ngin pan ka su rua kataw bangilay sa unta, na lu sa manga malimbu na sia bagukit, yanin numan na su maebut a bagena. Tig a rua kataw a nia, nginan enduken ka sia ka bagena, ka tig nda. Maid a ped a tamang nengka, tig inda. Ka maebut a benar-benar. Na enduken, tigin, mambu sekanu a rua kataw, endaw kanu pebpawang? Bangilayn ami i unta nami a nakabukawa. Da nailay nengka, tig inda. Na lu kanu ren, tigin, pangilay nu ren ka endu ri pakatante. Guna bu lu aku su rua kataw bangilay sa unta, yanin nauma na su kayu a bulawan. Tig a rua kataw, di ta ren pangilay i unta ka mas mapia pen a tunta nia. Na tigin, baren ta. Tigin, uway. Mimbuat su maebut. Ka tigin, raki ba i namba. Sia ta man sa nauna nabarian su isa pun a kayu sa telu kataw sia. Na lidu i ginawa nu maebut. Ngin i a, kena tumpukan aku inunta, tigin, rabu na pegkusan ya ba. Ika ba ka di a benar miug tumpukan. Di a benar mapatumpuk. Nia ku, tigin, pagitung na makin imitin ku siran. Ika makatipu bun a benar i tumu i buta. Su uman i isa, tigin, a temipu tanu san sa kurta tanu ka mamasa aku sa makan tanu. Ka apia ngin den menem, tigin, i kakawasa tanu a nia ba tamang antu a ra pegken tanu na maped tanu matay. Uged ra uman i isa temipu sa kurta. San sekanu umunin. Ka saki, tigin, i lemu sa parian ka saki i mamasa sa pegken tanu. Guna ren a bamasa. Nia nin menem nakuinta. Ngin i a, kena tumpukan na kanu rua kataw a nia, da benar, tigin, rekanian sa nia ba. Ya ku, tigin, gulan na makin keman aku ren muna lu sa parian. Ka endu i kapamasa ku, pamasan ku siran sa pegken, dutian ku, tigin, su pegken iran ka endu pebatay siran tanan. Inu ba? Ya menem napagitung u rua kataw. Tigin, mauguran ka i nia a antu a mama na nabagena, nginan ka bagena, aren ped a tamangi nian, yanin pidtalu a dala. U na ngin i, tig a rua kataw a nia, ka inumunan ta. A na maya ya ta ren mbitiaran, du i kauma nian antu na imatayan ta. Ka pan ta sa rekanin a naumun na embaren ta. Guna makauma su maebut, a tigin, kan kanu ren, binataranin sa duti. Kinemua siran sa kayu ka binetay niran, taman su maebut, taman sa minatay, pinagagawa niran den menem su pinamasa nu maebut, nabarian, kinan, nabadsian, tanan minatay. Ngin i maana nin? Tau a mategas i pamusungan nin na pupus den i kaebutin. Ikadua, tau, ingati ka, enduken, ngin i bagingatan ku? Ya ka ingati na aren antu na su kahanda nengka a mapia, pelemek su pamusungan, kahanda nengka antu a mapia. Aren antu na pedtegas su pamusungan amengka naangga ka na kiug nengka sa dunya, ka di bu pila-pila i manga tau a paganay na ilen ka na mapia gaid i kapagagama, uged na guna su umansu lun, aren degas i kepin, na aren antu na su kadsambayangin na madalag ren su kadsambayangin. Ngin gan i ikatelu a nakua sa antu a tudtulan? Tipun nengka i kaped nengka, lu na kanu Allahu Ta'ala minasa. Mama antu na, tigin, pagitungin sa dutian ka endu pebatay, sekanin i nauna a minatay. Kagina di ka man bagitung i kaped nengka sa mabinasa nengka. Ngin i sabapin pagitungen nengka i kaped nengka sa mabinasa ka? Labi-labi ren amengka di gabenaran su tau, itagu nengka sa ginawa, lu na kanu Allahu Ta'ala minasa, ka di man kalinian nu Allahu Ta'ala a mamakambinasaya tanu, entu ba i initurun nin su Qur'an, ka Qur'an bu ba nan i kadsabapan a kapamagayun tanu. Ngin i kaper, aren a kuasan tu a tuduan, sabap bu sa lini sa dunya na lu tu ba mamagimataya. Ilay nu ba ka saguna na bamagimataya, sabap sa aren antu ya bu gapunan na dulunan na lupa. Aren antu sangaw bu i lupa, dulunan bu inipatay ren. Aren antu na dulunan bu, aren antu da kurang ku bagi sa imatayan ku i taga perako. Kagina ya nu na sekitanu, nakatarbia sekitanu na kabagel, kawalaw a kaatu sa kontra, uged na da tanu matarbia sa kabagel a gilek tanu kanu Allahu Ta'ala. Na ngin i resulta, saguna sekitanu bamagimataya. Na perden siapa kalidu sa ginawa. Na aren antu maya ba saki a, aren antu makadewa ku apia saki ilegita ku pon malipungeten. Taman sa ilegita ku pon mamagigis. Tanuri ka. U dikena bu su Allah i sinemugu sa kapayapat sa agama, nia den ba makapuk saya nguna penggulan. Uged, apia ngin i kapegkapuk ay, apia ngin i kabisi nami, apia yuki gay, amaingka imbaiten kami, makauma kami, kagina su Allah i sinemugu sekami, uged, umana bu kapegkuintan na tau, nia ba kapendakwa, mapasang a penggulan. Ngin i sabap in, ikaisa na kulang ka sa tulug, ikadua na gkalugat su badan nengka, ikatelu, aren antu na ya madakel kanu bakikineg na gkabensian nilan su tau a pembitiala kanu agama. Aren antu i bamagarung ka medir bagu-bagu. Tawan sa kabita ni paperin. Maugureng ka. Tindak ka. Mput buji, buji, bu. Sa ubat taman. Da mura mana mibuna kania sa air. Na ngin pan i kaper, aren antu malipunget pan su tau a bakikineg. Sa saku i kakalipunget in, aren antu na matika kami nin mamagigis. Di nengka bu katawan, kabamayapat kanu agama, kapapedsabut nami kanu panduan nu Allah, ya tanu bu kahanda endu tanu makapamagayun. Ngin i sabap in, da tanu puman makapasad sa kinanggihad tanu, ka dikena tanu siapa taman sa BARMM nia, uged tinalima tanu i BARMM nia, kagina lalan i nia, di kayu-kayu, amaingka makatidtu, insya Allah, na lalan i nia, ipedsampay tanu kanu kahanda tanu a ya makakamal na Qur'an enggu hadis. Ngin a katinalima tanu sa BARMM? Aren man a manga tau pendaway. Ngin a ustad ka ya tinalima i BARMM, inunta kena nan i nia kahanda? Kena man nia kahanda, uged a sangkaren sa kasampay nengka kanu kahanda nengka a mapia, pangilay ka sa lalan a mapia, asal ka masampay su mapia. Ilay ka i nipay, nipay, malakaw i nipay, di makambetel. Ya nin temu embigug-bigug ambu, asal makasampay sa kahanda. Mambai upaman u manga tau a pedsampay sa kahanda. Ya importante di ka pakaliu kanu libun nu agama tanu, agama Islam. Kagina nipay amaingka mbetel, emban di makalakaw. Uged a gipe-kipe nipay ini, asal na masampay nin su kahanda. Na di ka ren pendaway sa tig a ngin ka pembigug-bigug angka? Tig a ya importante pakalakaw aku, makapalaguy aku sa bamatay sa laki. Na nia ba, enduken nia katinalima tanu i BARMM. Papedsabutan ku sa lekanu. Nia tanu bu kinatalima sa nia na kagina ipabagilay tanu i matutu a gubirnu. Kagina rasa mena kadsandag tanu saya nguna kamal tanu nia. Da nakadsandag tau. Entain mapia i kinakamal in. U upama ka ilen ta i kamal a bangsa Muru, tabia makasapu tabia. Masawa-sawat i kamal a Kristian. Enduken, Kristian saka-term bu, ilay ka su dalepa, ka pegkapia su dalepa. Ilay ka i bangsa Muru, tabia makasapu tabia. Pedsambi-sambi ren silan, pakapupus ren sa term si ama, itundug in su kaluma, itundug in su wata, di pegkapia su dalepa. Ngin i sabap in, tanegkawn si ama, tanegkawn su kaluma, sakabuaya pa menem su wata pakasambi. Na bali nia ba i kinatalima tanu sa BARMM, ka endu makapailay matutu bumbasang gubirnu manga bangsa Muru. Uged a ya tanu itapir siaba na dua. Ya Allah, bangeni kami sa leka sa di ka mapasibay su niat nilan. Ya Allah, bangeni kami sa di silan mapitnah nu manga tamuk, di silan mapitnah kanu kapia nu kabamageda nilan, kapia nu kapedtulug nilan. Ngin i sabap in, amaingka di patidtu a kinamapet sa BARMM, inia ba BARMM, tanuri ka, di mengan sa dunya kasela na dusa nengka. Enduken, BARMM nia, tinebus sa lugu na manga tau a naangel. BARMM nia, tinebus sa ngiawa na tau a nasyahid. BARMM nia, nia ba mimbaluy a ama nu manga wata a nailu, sabap bu sa kinaatu kanu kontra na agama Islam. Amaingka kinakapet sa BARMM ka di patidtu a kinamapet un, tanuran tanu, ka di mengan sa dunya kasela na dusa nu, di magaga mbitiala i kadakel a ngiawa a bangetuk sa lekanu kapegkauma tanu lu sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Na nia usus ia pamakutan tanu i timpu tanu nia saguna sa mbagel tanu mangagi sa agama. Mbagelan tanu i agama nia mangagi. Sa endaw ren sia i katawan tanu kanu agama na i-praktikal tanu ren sa enggulan tanu ren su kabagagama. Maya ba sa kapagawingan. Kagawingan nia na upama ka magaga tanu, na di tanu ren mumbal sa nia manga pebuni-bunian a ikalipunget u Allahu Ta'ala. Ya tanu enggulan a pebuni-bunian na endaw i kasuatan nu Allahu Ta'ala. Ka ilay nu ba i kagawing saguna, tabia makasapulu tabia, aden pagawing saguna aya paguna na babay a papedansen. Kapamem manga babay nia pedanse. Subhanallah. Kaya ka kapegkugang-kugang i lawas in a. Amaingka ilen tanu na di matika na babay a matuang i akal in i mamba a kapegkugang-kugang. Ka apia sia sa Kristian. Di matika na Kristian i mamba amaingka su disinti a babay na Kristian. Di nin matika gugang-kugang i lawas in, ya bu pakatika pegkugang-kugang sa mamba i buntal a kapegkugang-kugang in na su babay na Kristian a banukayan u manga mama sabap sa penggamitan u manga mama. Ia watar menem yo. Di entu i pedanse, aden entu ya peguan sia, pedsengal. Ka umengka kena kadsengal menem i nia, pakineg ku ba i sengal yan a, kaya nguna sengal yan na tampasa. Di aden sia di masupama i kapegkaawa na akal tanu, kaungangen tanu. Aden a nia manga babay makatika dsengal sa tampasa. Aden a nia pedsengal tindi kasan. Enduken nggadi pajan? Babay ka, babay i pajanga lun. Subhanallah. Nangin pan i kaper. Ikatelu a pakaragian ay kalipung tarnabena inu Allahu Ta'ala na kapendayunday. Kapamem manga bunaga. Bagagayan i babay anan sia. Mama, mama. Babay bana na pendayunday aden kayumani. U di kena ka babay a mama. Na da ta bun banian ka magkaluma babay bu anan na bunaga. Enduken? Ngintu seka a mama di ka kamaratabatan, di kasakitan i pamusungan ka sa kaluma nengka na pedtatampasan a manga mama? Beligawan a manga mama. Ana mai kagina nan mai ustadz dayunday buken a bun benal. Subhanallah. Di bu pila-pila aden entu na sambag ga ukit sugat ba kan a mawag. Enduken aden entu na pendayunday antu sa istedya? Magabi pendayunday ilay ka entu sa malibuteng a kapenggayuge menem i babay enggu mama. Paita benal. Enduken kapakamaitu? Kagina su manga babay tanu, tabia makasapulu tabia. Aden matun tanu ku manga babay tanu a da den tarbia na lukes sa kanu entu ba a wata a babay, da nin den matarbia sia kanu panduan nu agama tanu, agama Islam. Na ngin i risulta, ama, ina, sabap sa da nengka matarbia su wata nengka, ya nin risulta, liu pan lu sa gay a mauli, sia pan sa dunya, madakel den i wata a babay a natika nin mapagkaya su manga lukes in. Enduken? Aden entu pedtagaken na wata babay si ama si ina ka bagunut sa mama. Aden entu pedtagaken u babay si ama si ina ka baguli su babay sa mama. Subhanallah. Ku mana bu ka aden akal nengka babay, u mana ka aden katuang ran nengka, di nengka matika dsambi si ama nengka si ina nengka. Ngin i sabap in? Ama, ina, namba ba i inaden nu Allah sa dunya a satiman in bu. Matay si ama, da den matun nengka ama nengka, matay si ina nengka, da den matun nengka ina nengka. U kaluma bu, u mama bu anan a inunutan nengka, u namba ba i matay madakel pon i matun nengka makasambi lun. Ama, ina nengka matika nengka tumagak. Subhanallah. Amaingka ilen i ayatan, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Simba kanu, tig u Allah, di aku nu mapatumpuki, ikalimu nu su dua a lukes. Ngintu ka umat den u Allah i simban, itundug si ama si ina ikalimu? Kagina namba ba i inaden nu Allah sa dunya a inilepeng u Allah i bilangan in salkanin. Su Allah na satiman in bu, si ama satiman in bu, ina nengka na satiman in bu, panun amaitu i kinatika nengka edsambi sa ama, ina nengka kanu mama, da nengka pon magkaluma, babaya ka nin den pinagkaya, pinagkaya nin pan su pamilia nu manga lukes engka. Na di ta mau gapayo kapakamaya menem su babay, pamenalen tormuna. Kagina manga kaluma ku bantu.